Karna setiap manusia guapa pe lit kekurangenna. Jadi i bas kam ngasup ngaloken kekurangen e, maka jadi kerukunen bas tengah-tengah keluargandu. Alu litna terjadi kerukunen bas tengah-tengah keluargandu, Tuhan pasti akan mereken berkat man bandu si berlimpah. Jadi bas masa si gundari bagi kam bere-bere kami, selain daripada kam jadi ibu rumah tangga yang baik, adi memang atendu maju keluargandu, kelengi pendahinndu. Kelengi pendahinndu, tutus atendu ngerjakenca bas pendahinndu e. Kuakap endam ning kami, kami kalimbubu tua, toto kami si mejilena man bandu, bere-bere kami. Maka sehlah pagi sura-surandu, jadi ka kam pagi jadi pegawai negeri. Endam toto kami, bujur mejuah-juah kita kerina. Tuhan Yesus memberkati. Kerja peradaten kempu kami. Jenda seh panggung kami erbelas, kami tergelar si ngalo ciken-ciken. Si ngalo ciken-ciken e adalah kam, enggo ujung. Enda nari nge kami ngenca lit panggung kami bas jabundu. Adi ku ia pagi enggo la nari lit. Jadi, arapen kami man bandu bere-bere kami, ras anak kami, ia tandai-tandaindu kami. Ola pagi bagi katangku ndai, si jenda nari ngenca apa la nari kita sitandan. Bagi ame epes tuhu nela tandaina kami. Jadi, baba-babaindulah pagi kempu e, reh kam ku rumahta. Padan sermen. Kami situhuna nterem nge, cuman mungkin bas sada wari ndalah kam wari mehuli. Jadi lit serong empat tah telu bage. Jadi, jenda pe harapen kami ola lit kam si gelut-gelut ukur, alu ermeriah ukurlah kerina i bas kerjanta enda. Selamat lebe nin kami man bandu, kam bere-bere kami, ras anak kami, si pejabuken kempu kami. Toto kami jenda nari ku pudina, kam sukut Sitepu mergana, sehat-sehat kam kerina. Gelah ngasup pagi kam ngepkep kami kerina kalimbubundu. Man kempu kami, kempu, tandai-tandaindu kami, ya. Kami Lau Tepu nari, situhuna nterem nge kami, Dalan Naman, Lau Tepu, Tanjung Uda, cuman ya, bage me si mehulina. Harapen kami pudin wari pagi lah, gelah tehndu pagi ngataisa kerina. Bagenda. Kempu, kam enggo ialokenndu pasu-pasu erbih i bas gereja. Jenda ndai pe lah kam enggo lit kata nasehat man kam bas si ngalo perkempun nari. Keleng atendu nandangi mamandu, keleng atendu nandangi orang tuandu. Kelengi ka bagi bibindu lebe ras bengkilandu, gelah kelengina ka bagi mamindu ras bapandu, ya. Bage pe kempu si dilaki, radu sikelengenlah kam, kelengi ka lebe mamindu enda ras mamandu, gelah kelengi kempu kami ka bagi orang tuandu. Bage. Silumba-lumbanlah kena sikeleng-kelengen. Enca i bas perjabunndu enda toto kami lah kam ras pasu-pasu kami, lampas kam jumpa anak